Ullumikkut kigutigissarnerup ullorigamiuk, taava atuarfik Ukaliusaq qaaqqusaanikuugatta. Takuuk. Ila kigutigissalerpugut. Ja. Oqaaseqartoq tusaalaaqaartigu qanoq oqalunnersoq. Qaaniaritsi. Oj. Qanoruna ammarsimagit. Ana. Ilissi kigutigissartarpisi? Aa. Wow. Kigutigissarneq. Nalunngilisiuk kina kigutigissarneq ajornersoq? Ila, hinnaq isiginnaassaguit, uku meeqqat ilaalaartarigit, illimmi ila tammajakkit, taava kigutigissarneq ajorama oqarnikuugavit, taava kigutaa putoortiterlutit. Aa, isiginnaassaguit. Aallartippugut. Aallartippugut. Anillakkusuttunik anillassapput. Tassa aallaqqaataaniit ullumi kigutigissarnerup ullua. Ukiut 13-issaanik kigutigissarnerup ulloqarpugut ulloq manna tikillugu. Taava ukioq manna aamma atuarfeqarfinni, paaqqinnittarfinnilu, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu, nalunaaqutaq ullup-qeqqata qeqqa kigutigissassagamik. Atuartut, meeraaqqat, meeqqat, inuusuttullu kigutigissassapput ullup-qeqqata qeqqa. Imaappa paasivara, aamma allamik kigutigissarluta aallartippugut. Uku nassarakkit, ilitsersuutit, malikkusukkussigit, malissavasi. Ja. Taava kigutigissareerutit 2 minutsit, taava eqqaavik aana igiinnarumaarpasi kruusit. Aa. Aallartippugut. Joo. 2 minutsit nassarnikuuarput una. Ai. Ilisarivisiuk? Ja. Ilissi peqarpisi? Uanga peqarpoq. Ataaninngaanniit aallartippugut. Ja, ataaninngaanniit. Kigutigissarluta. Aa, oqaqorsaatitaa aamma malugit. Ilissi aamma malugisiuk? Ilaasma. Taamaasigut. Pivagut. Taakku periarlugit. Aa. Aamma iluit pilaassuagut. Taamaavik, okay, kaka. Taakku pereerutsigit. Uku siuaassi iluaniittut. Ilua. Uku nappartillugit. Kekisakka ilua. Mamaanngilaq. Ila, ila mama. Mamaanngilaq. Taava illuatungaanut nuuppugut. Illuatungaanut. Smartiga qisarpia. Aamma iluit. Iluit aamma pivagut. Aamma iluit. Ja. Aaqa, mama. Taakku pereerutsigit silataa pissuagut. Ila tunorpiaaninngaanniit. Kiingajariarlusi. Aa. Ja. Imatut ammalortuusannguanik. Naa, ja. Taamaaliorlugit. Imaattoq eqqaavara ammalortuuliortarput, ila. Tulleriiaarlugit. Ammalortuusannguanik. Ja. Taava ataa pereerpagut. Taava qulaanut nuussaagut. Qulaat aamma taamatulli. Ilua. Tamoqqasigut. Uanga ajorin. Tamoqqasigut uanga. Ulikkaartooraangassi kruusimut oriaannartassuusi. Aamma taamatulli. Uku iluaniittut. Ai, ila bamse iluatakkunni kigutigissarluni. Taakku periarlugit illuatungaa aamma. Ja. Ilu, ilu. Kiugama. Ilu, ilu. Ai. Taakku periarlugit taava kiingajariarlusi. Tunorpiaaninngaanniit ammalortuusannguanik. Ja. Imaaliorlugit. Ja. Uunga aallartikkussi taava illuannut naanissaata tungaanut. Taava kigutissi taamatut errorsiit eqqissapput. Tassa 2 minutsit qaangiuppoq. Tassa ullut tamaasa 2 minutsinnguaq salittaraanni putoqassanngillat. Ja, pilluaritsi kigutigissarnerup ulluani pikkoreqaasi. Aperisinnaavunga. Hej meeqqat, uanga Junior WOWOW-minngaanniit aamma kigutigissarnermut peqataagama nuannaaqaanga. Kisianni nalunngilisiuk taanna erinarsorusuppisiuk? Kigutivut. Nalunngilisi? Erinarsussaarput. Aat. Kigutivut salitsigit tamakkivilluta. Immaqa ilissi nalunngilarsi? Ha? Kigutivut salitsigit tamakkivillugit. Kigutit salinnikut pikkunartarput. Erinarsoqataassuusi. Uanga kisimi erinarsorsinnaavara. Aat. En, to, tre, nu. Kigutivut salitsigit tamakkivillugit. Kigutit. Kiaqqaamavut. Salitsigit tamakkivillugit. Kigutit salinnikut. Ai, uanga imaattarpara kigutivut salitsigit tamakkivillugit. Kigutit salinnikut pikkunartarput. Kigutit salinnikut torrattarput. Kukkulaartarsimagit paasiva. Paasiva. Ija. Immaqa tullissaanut imaattorsinnaavugut. Meeqqat ikippajarnersi, takusi. Pikkoreqaasi assorsuaq. Kigutit ulluani ullorsiorluarniarisa tamatta.